صالحة رمضان الحمد، 77، من مسكنة. إلي قربنا على 7 سنين، 6 سنين، وعايشة. هدت الدور، ضربنا النسوان، دميت العالم على، عش اسمه، على الحيطان، والله العظيم يا بنتي. أنا عندي وليد واحد، ما حد مات، انضرب. أنا قاعداني ولاد ابني، مو قال ما عاد يقعدون المرة وحالها العجوز، وأنا ما أقدر أنام عند ابني. حطالي اثنين، بس أبوهم ياخذ المعونة يعني، وابني أنطي ليهم ثمان ولاد، ست ولاد وأربع بنيات والمرة وزلمة. ما قبلوا، لو يطلع بيدي لاضربه هيلة رصاصة. خليهم يجيبون لنا سلاح للنسوان، احنا نحارب. نحارب اللي يجينا على البيوت نضربه، بدك عندنا حجر شتير. حجرنا شتير يعني أكثر من السلاح. النسوان نهجم عليهم بالحجر. إلا ما نخاف، شتت عايل. التركي هو دزلنا هذول، هو دزونا هذول. ما نريد تركيا، على ما يجينا ولا نشوف شكله، مثل الوحشي. الحين بالمخيم، خلونا بالمخيم، خرب بيتنا. عمري مواليد ال50، 72 سنة. والله صار لنا 5 سنين، 5، من دير حافر. نزحنا من الضرب وجينا لفينا هيك وللحظة. علينا ضرب صار، قام يهدمون بيوتنا، بأرواحنا، بكل شي، يعني، قام يضربونا. والله، احنا راينا انه خيو، انه هنا مبسوطين خير، وتركيا ايش على بالها، بدها تخرب علينا. يسلحونا نهاجم. يابو، ليش ما ندافع؟ لا، لو نولي عندنا سلاح، مشان نقاوم احنا وياهم. والله العظيم لنروح نقاوم. تركيا الله لا يوفقها، ها خيو، مسوية بينا الأمر العجايب. كل نهار بوب، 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 ضرب. عليش؟ عليش ضرب هذا؟ شو يعني؟ ماشي. طيب، احنا مبسوطين، قاعدين، موجعينا كل نهار ضرب، ضرب.